Ya, ci kɔn but kɛ mal. Ɛn walɛ can ruac pi ko mi ci puɔ̱nydu feel like go̱o̱r wä kä amam, kä ŋuɔ̱t bi gaŋ piny la ci go̱o̱r wi̱i̱ kä amam, ɛŋu dee yar kä ji̱ ɛn ɔmɔn. Challenge mɔ can jɛ kam raar ɛn walɛ. Ŋäc kɔn ɛn kuan mi cɛ thuɔ̱k kɛ digestion ji̱du la bi piny, mi cɛ ben piny bɛ ben nyuur kɛ rectal. Rectal mɔ jɛn guap bɛ ben bɛ wä raar kän ba bi lip guap mi ci cup kä amam bi wä kam raar kän. But mi ci kɛn ala wä kan i naŋ raar, ŋu dee yar? Ko mi nhiam, ini mi cɛ thuɔ̱k ala mi nutrients mi ca ko absorb kän ɛn kuan ba mɛn ci duɔth ala waste ba ku nuŋ piny, mi ca nuŋ piny la dɔ bi wä naŋ kä amam. Bɛ la dɔ bɛ thuɔ̱k. But mi ci wä retain la ci jaat piɛ puɔ̱nydu, mɛn nhiam ɛn la yɛrɛ. The more ci retain logo wi̱i̱ te signal ti la jakä kɛn signal kä ɛ kä la wä ŋi̱th kä duŋ ŋi̱thdu bi jɛ kul jiök ca guak ko diok kä amam. Bi ku wä kä amam, do mi ci kɛ ignore signal tɔn, la ka jakä several times, ba ka jak, ba ka jak, ba ka jak la cukɛn ŋi̱thdu la bro feel la go̱r wä kuan. Do mi ci kɛ lɛl, mi ci kɛ ignore for so long, la cupä ni ko meni kɛn bi kɛn ko biɛt bro ko jiäŋ nyɔk. Ala ci lɛl feel ala di lo ka amam, bi feeling mɔ bɛ thɛl kä ji̱. La lɛ dɛ ɛŋu la bath ɔ. Mɛ la lɛ dɛ ci mɛ la feel inɔnɔ kɛ jɛ o la ŋa̱t dɛ signal. Lɛ kɛn ɛŋɛ nyɔ dɔŋ ca jɛn gua̱dɛ ko ci ignore for so long. Bi kɛn ko biɛt ala ci kɛn bi lɛl ɔ bi kɛn feel tired. Ci kɛn bi lɛ luny nhial. Mi cɛ ku tɛn ɔnɔ kä ji̱ ɛn nyuurä guɔmɛ piny, kɛn ɛmɔ ca waste mi dee laŋ ni raar. Bɛ lɛl pi̱wkɛ bi cil ku bi kɛn nyɔk loc ko ku kɛn kɔth dhap. Ci puɔ̱nydu bi kɛn loc ko ti kɛn pi̱w tin te thin. Mi ca pi̱w tin te thin ca kä ti puɔ̱nydɛ bɛ dɔth ala mi ci kuut loŋ, ala bɛ kuut bɛ te pi̱w mi cɛ kuut. Wädu mi yɔ ci thak lɔcdu ku jɛ ku go̱r wi̱i̱ mi ji̱n wi̱i̱ yɔ. Wädɛ raar la wiaa bɛcɛ ciɛ nhɔk, ciɛ lɛl wiaa nhɔk kɛ wëë raar. Bi yi pos ku bi push ɛlɔŋ mi ti ko kuc ɛ push ɛlɔŋ yɔ kɛ mi raar kɛ buɔm. Bi ji̱ lit ku bi ji̱ no̱o̱ŋ buɔt piny mi kɛ gua̱th in wi̱ thin, gua̱th in wi̱ raar kɛ jɛ. Bɛ lɛl la bɛ muscles bɛ kɛ thot kɛ buɔm. Mi cɛ kɛ thot kɛ buɔm ɛ jɛn kɔ la cɔl constipation. Bi ji̱ lit ku dɔŋ dee ji̱ no̱o̱ŋ adɛ. Dɔŋ dee ji̱ wä no̱o̱ŋ juec cɔl a buasir. Ɛn nɔmɔn ɛ kɛl mi jiɛk ko mi ca thak ko bi kɔn wä ci kɔn ro̱dan bä gaŋ piny i̱ tëë mi lip kɔn ko mi ci ŋi̱eth an ca cak trigger kä kɛl. Jɛn gua̱dɛ bä wä raar cɛ thɛɛ mi luɔk ɛ kɔn nyɔk ji̱dan. La naŋ kɔn ko bä kɔn lɛl ala bi kɔn feel ala ji̱dan tëë raar ɛlɔŋ, bi raar ɛlɔŋ ala feel kɔn bloated. Ɛ nyɔk la jɛ rɛp kɛ ja lɔc kä bi ji̱ no̱o̱ŋ adɛ, no̱o̱ŋ jɛ bä lip puɔ̱ny. Kɛnɛ bak wi̱c kɛ tɔnä kɛ ti la no̱o̱ŋ. Mɛ ku la ku kɔl la no̱o̱ŋ mi ci ji̱ ala ci feel cu thak ni cu kɛ la naŋ cu mi ni cu kɛ la waste cu thak ni la rɔm kɛn baŋ. Naŋ ni raar kɛ tɛmɛ luɔk ji̱. Ɛn guɔrɛ can aran for more.